Ya'ami ni'omasi'ö Yesu Keriso, u'owai ita ma'afefu. Shalom. Falukha ita zui ba gangerönua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso ba ta'angerönusi taroma li Lowalangi, si oföna datalau mangandrö. Masuno mafolakhömi ndra'ugö Lowalangima Yesu Keriso, ya'e ndra'aga tanö fönamö, ba zi lö arara tö omasi ndra'aga mabaso ba ma'angerönusi taroma limö. Ma'andrö be khöma wa'abölö, ba amualaigö khöma dödö satuatua. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö, si tobali tuho gangerönuada ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö fangorifida Yehowa. Te'odanedane moroi ba daroma li Lowalangi ba zura Zinunö faza 33, ngawua si felendrua irugi zi 22. Ba sia'a ni'angerönusida, ya'ia ba ngawua si felewitu. Imane taroma li Lowalangi, "Faya kudo ba wangorifi, ba lö i'orifi ndra'ugö fa'abölönia andrö." Ira ama ina ba talifusö, na so ita ba wa'atolazi dödö, itaria tatendro'ö ita ba wa'abölöda si no amaedola saradadu föna, abe'e dödöra wasuwöta me no so khöra nifotöi kureta kudo sabölö andrö. Manö göi niha ba ginötö andre, abe'e dödöra wa'aurira, na so khöra nifotöi fa'abölö si no amaedola kureta kudo ia. Abe'e dödöra ba ngawalö hadia ia nifaluara. Ba hiza, Lowalangi andrö lö itehegö alua zalua ba wa'aurida andre, ba ifaheu zi tobali fa'abölö ma we'ewe'e dödöda andre. Ohitö dödönia ba da'ö, ena'ö aboto si'ai ba dödöda ira ama ina ba talifusö, fanöndra fangorifi andrö tenga moroi ba wa'abölöda samösa. Imane ba zura Zinunö andre, soi nifahowu'ö Lowalangi andrö ba nituyu. Ifangelama wanguma'ö faya kudo wangorifi andrö, si lö molohe femöna, eluahania ira ama ina ba talifusö, wa sanötöna ba wa'abölönia, sanötöna ba wa'atuatuania, falukha ia nifotöi zayazaya gölö, ba falukha ia nifotöi ba ngawalö hadia ia abula dödö ba gamozuania. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö, ya'ita ba wa'auri andre, ena'ö göi böi so khöda ba wangosia'aigö ba ba wame'e föna nifotöi fa'abölöda samösa. Ena'ö göi itörö tödöda haniha göi zokhö fa'aurida andre. Ba ginötö si so ita andre ira ama ina, alua wangisö dödö ba niha, wangisö ba gokhöta, wangisö ba wetaro, ba wangisö göi omasi i'okhögö nifotöi töi sebua. Hadia so khöda fanötöna khö Lowalangi ba da'ö, na fefu da'ö ta'okhögö? Ma awena dania moguna Lowalangi ba wa'aurida andre, na lö sa'ae lala ba zi tobali we'ewe'e dödöda no mege, ba awena taŵa'ö hezo so ia Lowalangi andrö. Ira ama ina ba talifusö, da tabohouni gera'era dödöda, lö manö fa'abölöda, ba lö manö hadöi ia nitandraigöda ma nitemada ba wa'auri andre, na tenga börö wa'omasi Lowalangi ba lala wa'aurida zamösana ita. Böi abe'e dödöda ba gokhötada, böi abe'e dödöda ba wetaroda, böi abe'e dödöda ba töi sebua andrö ni'okhögöda, me fefu da'ö dania ba ba ginötönia taya si lö arara. Lowalangi ba no fanötöna, fangorifi ba si tobali göi we'ewe'e ba baluse ia ba lala wa'aurida, me lö töi bö'ö nibe ba niha ba wangorifi ya'ia andrö baero döi Yesu Keriso andrö. Yaduhu, mangandrö ita. Saohagölö Tua Yesu, öbe khöma wa'aboto ba dödö si otarai daroma limö andre. Wa sinduhu ndra'ugö Yehowa Zangorifi andrö. Ena'ö göi böi abe'e dödöma ba wa'abölöma ba ba wa'atuatuama, ena'ö ya'ugö zi tobali sulu, ba si tobali göi sanuturu khöma lala ba lala wa'aurima zamösana ndra'aga. Ba döi Lowalangima Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Si manö gangerönuada ba zi ma'ökhö andre, ba böi olifu ita, like, subscribe, ba tabagisi khö ndra talifusöda tanö bö'ö. Ufuli u'owai ita ma'afefu. Shalom.